Göklerdä Allaha metinnik, hem erdä selaamet, insannarda hayırlık. Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, bu gözäl angel sözlerinnän isteerim hepsini kutlamaa Hristozun duumasınnan. Nicä dä 2000 yıl geeri angellär açan geldilär da haberledilär çobannara, ani Hristos duudu Vifleemin bir kenarında, biz dä hep ölä angellärlän barabar haberleriz bütün dünneyä, ani Hristos duudu. Çobannarlan barabar biz gideriz da baş iilderiz Hristoza, bulêrız onu, küçük bir uşaa, angısı yatêr ahır içindä. Yıldızçılarlan barabar biz çıkêrız yola, ki o yolun bitkisindä buluşalım Allahlan. Bütün dünnä geçirer bu zor dönemi, ama biz lääzım tutalım aklımızda apostolun sözlerini, angısı deer, ani hiç bir şey yok nasıl ayırsın bizi Allahın sevgisindän. Ne virus, ne cenk, ne saalık, ne hastalık, ne yaşamak, ne ölüm, ne angellär, ne demonnar, ne insannar, hiç kimsey hem hiç bir şey yok nasıl bizi ayırsın Allahın sevgisindän. Zerä Allah o kadar sevdi insanı, ani verdi biricik duumuş Oolunu, ki bütün dünnä kurtulsun deyni. Kutlêêrım hepsinizi bu gözäl yortuylan hem dua ederim Allahtan saalık, uygunnuk, aylelerinizä birlik hem selaamet. Kolada hem Eni yıl yortularınız kutluca olsun.